ହାଇ ଗାଇଜ୍, ମୁଇଁ ଦେବ କୁମାର, Crazy Boy Dev Official. Welcome back again with a ନୂଆ ଭିଡିଓ। ସୋ ଗାଇଜ୍, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ନା ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ନା ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓ, ବେଲେ ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଯାହା ବି ସବୁ ଅଛେ, ସବୁ ମୋର୍ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡେଡ୍ ଅଛେ। ବେଲେ କାଏଁ ଯେ ଗାଇଜ୍, ତମମାନେ ସବୁ କେହି ଜାନିଛ କି ନି ଯେ ମୁଇଁ ନି ଜାନେ, ବାକି 1.5 ମାସ ତଲେ ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା, ବେଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ବେଲେ କେନ୍ତା କାଣା ମୋର୍ ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା, ସେ ସବୁ ଜିନିଷକେ ନେଇକରି ହିଁ ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଅଛେ। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗାଇଜ୍, ସତ୍ କହେବାକେ ଗଲେ ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ମାସେ 1.5 ମାସ ତଲେ, ଗୋଟେ ଭିଡିଓରେ କହିଥିଲି, ବାକି ମୁଇଁ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ କହି ନି ଥାଇ, ବେଲେ କ୍ରେଜି ବୟ ଦେବ ଅଫିସିଆଲ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ନି କହିଥାଇ, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଗୋଟେ ଅଛେ, କ୍ରେଜି ବୟ ଦେବ ଅଫିସିଆଲ୍ ଭ୍ଲଗ୍, ସେ ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ରେ ଏକା ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଯେ କାଣା ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ଗାଇଜ୍, ଆରୁ ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ହେଇଥିଲା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ନି ବନେଇ ପାରୁଥାଇ ବୋଲି। ମାସେ 1.5 ମାସ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ବି ନି ବନେଇ ସେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଲାଗି। ଆର୍ ସେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କେନ୍ତା କାଣା ହେଇଥିଲା ମୋର୍ ଉପରେ, କାଣା ସବୁ ନେଇ, ସେ ସବୁ ତମମାନେ ବି ଜାନବାର୍ କଥା। କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଗାଇଜ୍, ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ଉପରେ ବିତୁଛେ, ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ, ଯାହା ବି ମୋର୍ ଭୁଲ୍ ଠିକ୍ କେନ୍ତା କାଣା, ସେଟା ତମମାନେ ଜାନବାର୍ କଥା। ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ତମମାନକେ ସେୟାର କରବାର୍ କଥା। ତ ଯାହା ବି ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା, ସେଟା ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନେଇଥିଲି, ବାକି ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ନି ବନେଇଥାଇ, ସେଟା ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ଅପଲୋଡ୍ କରିଥିଲି। ଆର୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ବହୁତ କମ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି 100 ବି କ୍ରସ୍ ନି ହେଲା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଦିନେ ଷ୍ଟୋରି ମାରଲି, ବେଲେ ସେ ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ୍ କଲି, ଯେନ୍ ଦିନେ ମୁଇଁ ଷ୍ଟୋରି ମାରଲି, ତ ଲିଙ୍କ୍ ତ ଦେଇଦେଲି ଯେ ମୁଇଁ ଇ ଲିଙ୍କ୍ ରେ ଟ୍ୟାପ୍ କର ଆର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖ, କେନ୍ତା କାଣା ହେଇଥିଲା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବୋଲି ଦେଖ। ବାକି ତମମାନେ ଯାହା ବି ସବୁ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ଅଛ, ମୋର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍, ଯାହା ବି ମୋର୍ ଫ୍ୟାନ୍ସ, ଯାହା ବି ମୋର୍ ଭାଇ ବହେନ୍ ସବୁ, ଯାହା ବି ତମମାନେ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ଅଛ, ତ କେତେ ଜଣ କହିଥିଲେ ଯେ ଭାଇ, ତମର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କାଣା, ଆରୁ ତମର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କେନ୍ତା କାଣା ହେଇଥିଲା ଯେ ସେଟା ଆମକେ ବି କୁହ ବୋଲି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ମେସେଜ୍ କରିଥିଲେ। କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଦେଖ, ଉଲ୍ଟା ହେଇଯାଇଛି ଗାଇଜ୍, ବେଲେ ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ରଟା ଯାହା ବି ଯେନ୍ ମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଛନ୍, ସେମାନେ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନି କଲାର୍, ଆର୍ ଯେନ୍ ମାନେ ତମମାନେ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଛ, ସେଟା ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନି କଲାର୍। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା କାଣା ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ଯେ ତମମାନେ ଜାନି ନି ପାରି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଯେ ଗାଇଜ୍ ନେଇ, ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଛେ, କେନ୍ତା କାଣା ହେଇଥିଲା, ସେଟା ତମମାନେ ବି ଜାନ, ତମମାନକର୍ ପାଖେ ବି ମୁଇଁ ସେୟାର କରସିଁ ବୋଲି ଭାବଲି। ତ ଫେର୍ ପିଲାମାନେ ବି ପଚାରଲେ କେନ୍ତା କାଣା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ବୋଲି, ମୋର୍ ଭାଇମାନେ, ମୋର୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ ପଚାରଲେ। ତ ସେଟା କେନ୍ତା କାଣା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ଯେ ଭିଡିଓ ଦେଖ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ଭିଡିଓଟା ଭ୍ଲଗ୍ ରେ ଅପଲୋଡ୍ ହେଇଗଲା, ବାକି ସେ ଭ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ର ଭିଡିଓର କ୍ଲିପ୍ ଇନେ ମୁଇଁ ତମମାନକେ ଦି ଯାଉଛେଁ। ତ ଦେଖ, କେନ୍ତା କାଣା ହେଇଥିଲା ଯେ ଭିଡିଓ ଦେଖ। ହାଇ ଗାଇଜ୍, ମୁଇଁ ଦେବ କୁମାର, Crazy Boy Dev Official. Welcome back again with a ନୂଆ ଭିଡିଓ। ସୋ ଗାଇଜ୍, ତମମାନେ ଭାବୁଥିବ ଯେ ଭାଇ ଏତେ ଦିନ ପରେ ଆଜି ହଠାତ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ରେ କେନ୍ତା? ତାର ଆଗରୁ ନା ଭାଇ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଥିଲା, ନା ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଥିଲା, ନା ଇନଷ୍ଟାରେ ରିଲ୍ସ ଛାଡ଼ିଥିଲା। ତ ଗାଇଜ୍, ସତ୍ କହବାକେ ଗଲେ ପାଖାପାଖି ମାସେ ହେଇଗଲା, ମାସେ ହେଇଗଲା ମୁଇଁ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ କନେକ୍ଟେଡ୍ ହିଁ ନି ଥାଇ। ନା ମୁଇଁ ରିଲ୍ସ ଛାଡ଼ିଥିଲି, ନା ମୁଇଁ କେନ୍ସି ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଥିଲି, ନା ମୁଇଁ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଥିଲି। ବେଲେ ମାସେ ପୁରାପୁରି ଗ୍ୟାପ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ପୁରା ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ମୁଇଁ ଆକ୍ଟିଭ୍ ହିଁ ନି ଥାଇ। ତ ଗାଇଜ୍, ଆକ୍ଟିଭ୍ ନି ଥାଇ, ସେଥିର ବହୁତ ରିଜନ୍ ଅଛେ। ଆରୁ ମୁଇଁ ଭାବି ନି ଥାଇ ଯେ ସଡନଲି ମୋର୍ ପାଖେ ଏନ୍ତା ବି ହେଇଯିବା, ଇ ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବି ଆସିଯିବା ବୋଲି। ତ ଗାଇଜ୍, ତମମାନେ ଜାନିଥିବ ଯେ ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ଗୋଟେ ପୁରୁଣା ଫୋନ୍ ଥିଲା, ରିଏଲମିର ଗୋଟେ ଫୋନ୍ ଥିଲା, ଆର୍ ସେ ଫୋନ୍ ରେ ହିଁ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନଉଥିଲି, ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ବନଉଥିଲି, ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓ ବନଉଥିଲି, ରିଲ୍ସ ବନଉଥିଲି। ବେଲେ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆର ଯାହା ବି ସବୁ କନେକ୍ଟେଡ୍ ଜିନିଷ ଥିଲା, ସେ ଫୋନ୍ ରେ ହିଁ ମୁଇଁ କାମ କରୁଥିଲି। ତ ଗାଇଜ୍, ତମମାନେ ଭାବୁଥିବ ଯେ ଭାଇ ସେ ଫୋନ୍ ରେ ତ କରୁଥିଲା, ଅଚାନକ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ଛାଡ଼ିଦେଲା, ମାସେ ପରେ ଆଜି ହଠାତ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ରେ। ତ ଗାଇଜ୍, ମୁଇଁ ତମମାନକେ କହି ଦଉଛେଁ ଯେ ତମମାନେ ବିଶ୍ୱାସ ନି କରବ, ଯେତ୍କି ବେଲେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଥିଲି, ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ, ଯେନ୍ଟା କି ବେଲପଡ଼ାର ଭିଡିଓକେ ନେଇକରି। ଆର୍ ସେ ଭିଡିଓରେ ତମମାନକର ଏତେ ଭଲ ପାଇବା, ଏତେ ଗାଁଡ଼ ଫାଟ ରେସ୍ପନ୍ସ ତମମାନକର, ତ ସେ ଗୋଟେ ଭିଡିଓରେ ହିଁ ମୋର୍ ସବୁ ୱାଚ୍ ଟାଇମ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଗଲା। ଆରୁ ସେ ଭିଡିଓରେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ବି ବହୁତ ଗେନ୍ ହେଲା। ଆରୁ ଏନ୍ତା କି ସେ ଭିଡିଓରେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ବି ହେଇଗଲା ବୋଲବାର କଥା। ତ ଯେତ୍କି ବେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ହେଲା ଗାଇଜ୍, ତାପରେ ମୁଇଁ ଦିମାଗରେ ଗୋଟେ ଭାବଲି ଯେ ନାଇଁ, ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ହେଲା ତ ମୁଇଁ ଏବେ ଟିକେ ବହୁତ ଭଲସେ କାମ କରବାକେ ପଡ଼ବା, ଏନ୍ତି ସେନ୍ତି ବୋଲି ଭାବଲି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓ ଲାଗି ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ବି ଲେଖଲି। ତ ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ଲେଖଲି, ଯେନ୍ଟା କି ତମମାନେ ଜାନିଥିବ, ଏବେ ଗୋଟେ ଚାଲିଛେ ଯେ ନୂଆ ଓଡ଼ିଆ ଫିଲ୍ମର, ଯେନ୍ଟା ଏବେ ବବି ଇସଲାମ, ଡାଇରେକ୍ଟର ବବି ଇସଲାମ ଆରୁ ଆମର ମନୋଜ ମିଶ୍ର ଦାର ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରୋଭର୍ସି ଚାଲିଛେ ଫିଲ୍ମ ଲାଗି। ତ ସେ ଫିଲ୍ମର ନାଁ ଯେନ୍ଟା କି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦିଆ ହେଇଛେ ରାଣ୍ଡି ପୁଅ ଅନନ୍ତା। ବେଲେ ଯେନ୍ ରାଣ୍ଡି ୱାର୍ଡଟା ଶୁନୁଛ ନା, ସେ ରାଣ୍ଡି ୱାର୍ଡକେ ନେଇକରି ହିଁ ଆମର ମନୋଜ ମିଶ୍ର ଦା ଆବାଜ ଉଠେଇଥିଲେ। ଆର୍ ଭାଇ, ଉଠାବାର କଥା ଏକା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଫିଲ୍ମ ଯେନ୍ଟା କି ସବେ ଛୋଟ ବଡ଼ ଭାଇ ଦାଦା ସବେ ଦେଖବେ। ଏଥିର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ଫିଲ୍ମର ନାଁ ନି ଦେବାର କଥା ମୋର୍ ହିସାବରେ। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଯେ ଯାହା ବି ସବୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଭର୍ସି ଚାଲିଛେ ତାକର ଉପରେ, ସେ ଜିନିଷକେ ନେଇକରି ମୁଇଁ ଗୋଟେ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଆନବି ବୋଲି ଭାବଲି। ଆର୍ ସେ ଜିନିଷ ବେଲେ ସେ ଟପିକ୍ କେ ନେଇକରି ମୁଇଁ ଗୋଟେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ, ସେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟର ମୁଇଁ ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ବି ଲେଖି ସାରଲି। ତ ଯେତ୍କି ବେଲେ ଲେଖି ସାରଲି, ଲେଖି ସାରଲା କି ଗାଇଜ୍, ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ବି ସୁଟ୍ କଲି। ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ସୁଟ୍ କଲି, ଯେତ୍କି ବେଲେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଏଡିଟିଂ କରବା ଲାଗି VN ଆପ୍ ନେ ସେ ଭିଡିଓକେ ସେୟାର ମାରଲି, ତ ବେଲେ ସେୟାର ମାରଲା କି ଟୋଟାଲି ସେ VN ଆପ୍ ନେ ସେ ଭିଡିଓ ନେଇ ଏକା ଚାଲି ନା। ବେଲେ ତାପରେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଯେ ଏନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଲା, ସବୁ ଭିଡିଓ ତ ଚାଲସି, ବେଲେ ଇ ଭିଡିଓ ବି ଚାଲବାର କଥା, ଏଡିଟ୍ ଫେଡିଟ୍ ହେବାର କଥା ବୋଲି ଭାବଲି। ତ ଗାଇଜ୍, ଯେତ୍କି ବେଲେ ମୁଇଁ କ୍ଲିପ୍ ମାନକେ କଟ୍ ମାରୁଥିଲି, କଟ୍ ଏକା ନି ମାରି ହେବାର ନା, ବେଲେ ପୁରାପୁରି ଲ୍ୟାଗ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ବେଲେ ସେ ଭିଡିଓକେ ନେବ VN ନେ ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଟିକେ ହଟାବ ବେଲେ ପୁରାପୁରି ଲ୍ୟାଗ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଫୋନ୍ ଏକା କାମ୍ ନି କରବାର, ନା କଟ୍ ମାରି ହଉଛେ, ନା ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଦିଆ ହଉଛେ, ନା କିଛି ଏଫେକ୍ଟ ଡାଲି ହଉଛେ, କିଛି ବି କାମ୍ ନି କରବାର। ବେଲେ VN ଆପ୍ କେ ନେବ ସେ ଭିଡିଓ ବେଲେ ନିକେନୁ ଉପରେ ପୁରା କାଣା ଗୁଟେ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆସବା, ଆରୁ କାଣା ଗୁଟେ ଫାଇଲ୍ ଡାଉନଲୋଡ୍ ହେଇଯିବା ଅଟୋମେଟିକଲି, ହେନ୍ତା ହେଇଯାଉଥିଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଯେ ଇ ଭିଡିଓରେ କେନ୍ ଭୁଲ୍ ଅଛେ ନା, ଇ ଭିଡିଓରେ କେନ୍ତା କାଣା ଅଛେ କି କେନ୍ତା ଯେ ଫୋନ୍ ନି ଚାଲବାର ବୋଲି ଭାବଲି। ତାପରେ ଟ୍ରାଏ ମାରଲି, ଟ୍ରାଏ ମାରଲି ଗାଇଜ୍, ବହୁତ ଟ୍ରାଏ ମାରଲି, ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ଥର ଟ୍ରାଏ ମାରଲି, ନି ହେଲା। ତାପରେ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଛାଡ଼ିଦେଲି, ଫୋନ୍ କେ ହେନ୍ତା ରଖିଦେଲି। ତାପରେ ଆର୍ ଟ୍ରାଏ ମାରଲି। ତାପରେ କେନ୍ତା ହେଲା କି ଯେତ୍କି ବେଲେ ମୁଇଁ ସେ VN ଆପ୍ ନେ ଭିଡିଓ ଏଡିଟ୍ କରୁଥିଲି, ତାପରେ ଏଡିଟ୍ କରୁ କରୁ ହି ଏନ୍ତା ଲ୍ୟାଗ୍ ଫ୍ୟାଗ୍ ତ ହଉଥିଲା, ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ କରୁଥିଲି। ତାପରେ ଅଚାନକ ନିକେନୁ ସେ ଫୋନ୍ ର, ଯେନ୍ ରିଏଲମି ଫୋନ୍ ର ସ୍କ୍ରିନ୍ ପୁରା ବ୍ଲାକ୍ ହେଇଗଲା। ତ ବ୍ଲାକ୍ ହେଇଗଲା ଟୋଟାଲି, ତାର ଆପେ ଏକା କାମ୍ ନି କରି ନା, ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ସୁଇଚ୍ ଅଫ୍ କଲେ ବି ସେ କିଛି କାମ୍ ନି କରବା। ତାପରେ ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା ହେନ୍ତା ଏକା ଥିଲା, ତାର ଆପେ ସେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଖୋଲଲା। ତାପରେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଖୋଲଲା ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ଦେଖିଲି ଯେ ଯାହା ବି ସବୁ ମୋର୍ ଇମେଲ୍ ଥିଲା, ସେ ସବୁ ଇମେଲ୍ ସବୁ ରିକଭରି ଦେଖାଲା, ବେଲେ ରିକଭରି କର ବୋଲି ଦେଖାଲା। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଏନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଲା, ଫୋନ୍ ତ ଖରାପ ହେଲା, ଖରାପ ହେଲା, ସେଥିନେ ଜିମେଲ୍ ଫିମେଲ୍ ବି ଉଡ଼ିଗଲା। ତ କେନ୍ତା ଏନ୍ତା ହେଲା? ତାପରେ କାଣା ମାରି ହେଲା କି କେନ୍ତା କାଣା ଯେ ସେଟା ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନେ ନା। ତାପରେ ସେ ଭିଡିଓ ନି ଏକା ଚାଲି ନା, VN ନେ ଏଡିଟ୍ ଏକା ନି କରି ହେନା। ତାପରେ VN ଆପ୍ ଯେନ୍ତା ଓପନ୍ କରବ କି ନି, ସ୍କ୍ରିନ୍ ବ୍ଲାକ୍ ହେଇକରି ଯେନ୍ତା ଅନ୍ ହେଲା, ଆରୁ VN ଆପ୍ ଅନ୍ ବି ହଉଥିଲା ଆଗରୁ, ବାକି ଲ୍ୟାଗ୍ ହଉଥିଲା। ତ ଯେନ୍ତା ସେ ଫୋନ୍ ଅଫ୍, ସ୍କ୍ରିନ୍ ଅଫ୍ ହେଇକରି ଯେନ୍ତା ଅନ୍ ହେଲା, ତ VN ଆପ୍ ବି ନି ଚାଲିନା। ତାପରେ ଅନଇନଷ୍ଟଲ୍ ମାରିଦେଲି ମୁଇଁ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଥର ଇନଷ୍ଟଲ୍ ମାରି ଦେଖ୍ସି ବେଲି। ଅନଇନଷ୍ଟଲ୍ ମାରଲି ଆରୁ ଇନଷ୍ଟଲ୍ କଲି, ତ ଇନଷ୍ଟଲ୍ ଏକା ନି ହେଇ ନା, ଇ ଫାଇଲ୍ ସପୋର୍ଟ ନି କରବାର୍ ତମର ଡିଭାଇସ୍ ନେ ବୋଲି ଲେଖିଦେଲା। ତ ଭାବଲି କେନ୍ତା କାଣା କରବି, କାଣା କରବି, ଗୁଟେ ହି ଫୋନ୍ ଥିଲା ଯେନ୍ଟା କି ସେଟା ଇ ସବୁ ହେଇଗଲା, ଖରାପ ହେଇଗଲା, ସେଟା ବି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ବେଲକେ। ତମେ ଇଆଡ଼େ ଭାବ, ଇଆଡ଼େ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ଗଲା, ବାକି ଇଆଡ଼େ ଫୋନ୍ ଖରାପ ହେଇଗଲା ବେଲେ ଭାବ, ମୋର୍ ମାଇଣ୍ଡରେ କେତେ ଟେନସନ୍ ଚାଲିଥିଲା। ତାପରେ ଘରେ ଜାନଲେ ଗାଇଜ୍, ଘରେ ଜାନଲେ ଯେ ନାଇଁ, ତୋର୍ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ଇଏ ହଉଛେ ବୋଲି। ତ ଘରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସପୋର୍ଟ ନାଇଁ କରନ୍, ତ ମା ଜାନଲା ଫାଷ୍ଟ। ତାପରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଲେ ଆରୁ ଫୋନ୍ ଆନ୍ ବୋଲି ମୋକେ କହେଲେ। ତ କେନ୍ସି ବେଲେ ଗାଇଜ୍, ମୁଇଁ କହି ନି ପାରୁଥାଇ ଘରେ ଯେ ନାଇଁ, ମୋକେ ଭିଡିଓ ବନାବାର ଅଛେ ଆର୍ ମୋକେ ଫୋନ୍ ଗୁଟେ ଆନି ଦିଅ ବୋଲି ମୁଇଁ କହି ନି ପାରୁଥାଇ। କେନ୍ସି ବେଲେ ଇଆଡ଼େ ତ ତମେ ଟଙ୍କା ଆଟ୍ କମଉନାଇଥିବ ନା, ଆରୁ ସିଆଡ଼େ ଫ୍ୟାମିଲିର ସିଚୁଏସନ୍ ବି ବହୁତ ଖରାପ, ଆରୁ ପଇସା ପତର୍ ବି ନି ଥିଲା ବେଲେ ଏନ୍ତା ଫୋନ୍ ଖରାପ ହେଇଗଲା। ତ ମୋକେ ବି ବହୁତ ବାଧଲା, ମୁଇଁ କହି ନି ପାରୁଥାଇ ଘରେ ଯେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନାବି, ଭିଡିଓ ବନାବା ଲାଗି ମୋର୍ ଲାଗି ଗୋଟେ ଫୋନ୍ ଆନି ଦିଅ ବୋଲି। ତ ଏନ୍ତା ସବୁ ହେଲା। ଏବେ ଫୋନ୍ ଆନିଛେଁ, ଓପୋର ଗୋଟେ ଫୋନ୍ ଆନିଛେଁ। ଆରୁ ଇ ଫୋନ୍ ବି ମୁଇଁ ପୁରା ଟୋଟାଲି ସବୁ ଫୁଲ୍ ପେମେଣ୍ଟ ନାଇଁ କଲାର ଗାଇଜ୍। ଇ ଫୋନ୍ ବି ମୁଇଁ ନିକେନ୍ EMI ରେ ଆନିଛେଁ, ବେଲେ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ନେ ଆନିଛେଁ। ପୁରା ଫୁଲ୍ ପେମେଣ୍ଟ କରବାର୍ ଏତ୍କି ପଇସା ପତର୍ ବି ନାଇଁ ଥାଇ, ତ EMI ରେ ଧରି ଆନ୍ ବୋଲି କହେଲେ। ତ ଆନିଛେଁ। କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ, ଆରୁ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଗୋଟେ ଫାଇନାଲି ଅପଲୋଡ୍ ହେଇ ସାରଲା ନା, ଯେନ୍ଟା କି ସେ ବବି ଇସଲାମର ଭିଡିଓ ନା। ସେ ଭିଡିଓ ବେଲେ ଦେଖ, ଫୋନ୍ ଖରାପ ହେଇଗଲା କି ସେ ଭିଡିଓ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସୁଟ୍ କରିଦେଇଥିଲି ନା, ବାକି ଏଡିଟ୍ ତ କରିନି ନା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ଭିଡିଓ ରହିଯାଇଥିଲା। ବାକି ଟିକେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଆସବାକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ତ ଯ ଏବେ ବି ତମମାନେ ଯେନ୍ମାନେ ଭିଡିଓ ନାଇଁ ଦେଖଲା ବେଲେ ସେ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଦେଖିନିଅ। ଆର୍ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ତମେ ତମର ରାୟ ଜଣାଅ ଯେ କେନ୍ତା କାଣା ଭୁଲ୍, କାଣା ମୁଇଁ ଠିକ୍ କହେଲି, କାଣା ମୁଇଁ ଭୁଲ୍ କହେଲି। ଭୁଲ୍ କହେଲେ ବି ତମେ କମେଣ୍ଟ କରବ, ଭଲ୍ କହେଲେ ବି କମେଣ୍ଟ କରବ। ଆରୁ ତମର ହକ୍ ବନସି ଯେ ଯାହା ବି ତମମାନକେ ଭୁଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ସେ ସବୁ ମୋକେ କହିପାରବ। ତ ଏତ୍କି ହିଁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିଲା, ଆର୍ କାଣା କହେବି, ଆର୍ କିଛି କହେବାକେ ଅପସନ୍ ନାଇଁ ନା। ସୋ ଫାଇନାଲି ଗାଇଜ୍, ତମମାନେ ଭିଡିଓ ଦେଖଲ ଏଣ୍ଡ ଆଇ ହୋପ୍ ଯେ ତମମାନେ ସବୁ ଜାନି ଯାଇଥିବ ଯେ କେନ୍ତା କାଣା ସବୁ ମୋର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଚାଲିଥିଲା ସେ ମାସେ 1.5 ମାସ ତଲେ। ତ ଗାଇଜ୍, ବେଲେ ଭାବ ଦେଖ, ତମମାନେ ଭାବି ନେଇଥିବ ଯେ ବେଲେ ଗୋଟେ ପିଲା ଯେନ୍ଟା କି ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ଭାବିଥିଲା ଯେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଖୋଲବି, ମନିଟାଇଜ୍ କରବି, ଏନ୍ତି ସେନ୍ତି ବୋଲି ଭାବିଥିଲି। ବାକି ମନିଟାଇଜ୍ ହେଇଗଲା। ମୁଇଁ ନାଇଁ କହବାର୍ ଯେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ନାଇଁ ହେଇ ବୋଲି, ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ହେଇଗଲା। ବାକି ଭାବ, ଯେନ୍ ପିଲା ପାଖେ ଏତ୍କି ପଇସା ପତର ବି ନାଇଁ ନା, ବାକି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମନିଟାଇଜ୍ ବେଲେ ଫୋନ୍ ଖରାପ ହେଇଗଲା, ଫେର୍ ଘରର ଏତ୍କି ଖରାପ ସିଚୁଏସନ୍। ତ ମୁଇଁ କହି ନି ପାରୁଥାଇ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗାଇଜ୍, ବେଲେ ଭିଡିଓ ବନାବି ଆର୍ ଭିଡିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି ତମମାନେ ଗୋଟେ ଫୋନ୍ ଘିନି ଦିଅ ବୋଲି ମୁଇଁ ଫ୍ୟାମିଲିକେ କହି ନି ପାରୁଥାଇ, ମୋର୍ ବାପା ମା କେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କହି ପାରୁଥାଇ। ତ ତାପରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବୁଝଲେ ସେମାନେ, ତାପରେ ଫୋନ୍ ଘିନି ଘୁନା ଦେଲେ। ଆର୍ ଇଟା ରୋଷ୍ଟ ଚ୍ୟାନେଲ୍, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଭ୍ଲଗ୍ ଫ୍ଲଗ୍ ବନାବାକେ ଟିକେ ମୋକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ବାକି ତମମାନେ ମେସେଜ୍ କଲ ବେଲେ ମୁଇଁ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ଟିକେ ଦେଖେଇଦେଲି ଯେ ନାଇଁ, କେନ୍ତା କାଣା ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଛେ, ସେଟା ତମମାନେ ବି ଜାନ ବୋଲି। ତ ଏତ୍କି ଏକା ଥିଲା ଆଜିର୍ ଭିଡିଓରେ। ଭିଡିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଭିଡିଓ କେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦିଅ, ଆର୍ ଯେନ୍ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ନୂଆ ଅଛ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅ, ଆର୍ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅଲ୍ ନେ କରିଦିଅ, ଆର୍ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ Instagram Crazy Boy Dev official ID କେ ବି ଫଲୋ କର। ସୋ ରହିଲି, ମିଲମା ଗୋଟେ ଖତରନାକ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓରେ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ। Love you all.